Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршал ду махкахошка. 1996-чу шера чохь Нохчийчохь хӀоьттина долу хьал, оцу дийнахь хӀоьттина долчу хьолан, цунна хилла йолу тӀаьхье. И хӀун дара нохчийн историяхь, нохчийн къоман кхолламехь а, иза хӀун меттиг дӀалоцуш ду и де? Оцунна, кхидолчу хаттаршна жоп луш дӀахьур ду вай тахана вай къамел, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. 6-гӀа август 1996-гӀа шо. Иза Нохчийчохь оьрсийн пачхьалкхо къизаллица дӀахьош болу тӀом дӀабоьдуш болу хан яра иза. И хӀума хилла, и де тӀекхача кхо бутт хьалха, биъ бутт хьалха. 26-чу, 27-чу май баттахь Москва, Кремль чохь нохчийн пачхьалкхан президент декхарш кхочушдеш волу, хӀетахь президент хилла волу Зелимхан Яндарбиев, и хьалха а волуш, куьг яздира, тӀом сацор бу аьлла. Ельцин царний Кремль чохь цхьана вовшахкхетча, Нохчийчуьра дӀаяханчу тобано. Оцу тобанан юкъахь со вара. ТӀаккха цигахь хилларг тахана иза дуккха а хаамийн гӀирсашкахула дуьйцуш, тӀаьхьакхиа лууш волчунна тӀаьхьакхиа йиш йолуш хьал ду и. Амма вай тахана билгалдаккха кхаьчна дерг кхин ду. И хӀун ду? ХӀетахь бина болу барт бохо а беш, оьрсийн эскарша шайн и президентский харжамаш бу аьлла шаьш хьо дӀахьош долу и ловзарш дӀадевчул тӀаьхьа Нохчийчохь болу тӀом марсабаьккхира. Махка тӀе бомбанаш туьйхира цара, цигахь ткъе итт стаг герга дӀа а кхелхира, дуккха а адам лазадира. Гихта чохь, Гихтахь тӀом дӀаболийра, цигахь дуккха а адамаш дайира, дуккха а адамаш лазадира. ТӀаккха иштта берриге а Нохчийчохь шайн бан аьтту болчу меттехь тӀемаш беш, цара и хӀетахь шаьш бина болу машаран бина болу барт и бохийра. Шуьйтахь дӀабоьлхуш тӀемаш бара. ТӀаккха оцу хьолехь тӀемалойн баьчча волчу Зелимхан Яндарбиевс кхеташо дӀаяьхьира, махка тӀехь хилира иза. Цигахь гулбелларш вай Нохчийчохь оцу тӀеман хьалхе яьккхина лелла болу нах бара, тӀаккха оцу тӀемана, оцу цӀа долчу хьолана сагатлуш болу маьрша нах бара. Цигахь билгалдаьккхира 6-чу августехь 1996-чу шерчохь и Соьлжа-ГӀалий, Устрада-Эвлий, Гуьмсий, и кхо гӀала, оьрсийн олаллин кӀелара а йоккхуш, цигахь долчу эскаршна тӀелатар дан. ТӀаккха и тӀелатар дан кечамаш болучу хенахь уггар хьалха тидаме эцнарг, тидаме лаьцнарг и хӀун дара? Цигахь гӀала чохь дӀатарбелла дуккха а маьрша нах бара, шайн гӀуллакхана, некъана, сацам. Иштта Устрада-Эвлахь, Гуьмсехь бара. Хьалхарчу декъехь оцу цигахь болчу нахана хаам бан беза, и хаийта а деза, хӀара тӀом дӀа ца баьллий хаийта а деза, оцу гӀала чохь тӀом хилахь, уьш ларбала безаш хиларий, шайн ма-хуьллу и гӀала йита а йитина, и маьрша нах цу чуьра арабовла безаш хиларий. ТӀаккха иштта хӀетахь милицехь хилла болу декъашхошка бира кхайкхам, и гӀала а йитий, нохчийн эскарш, нохчийн тӀемалой тӀелеттача, дуьхьало ца йинчунна цхьанна а тайпана нохчийн тӀемалошкара зе а хир дац, зулам хир дац аьлла. Шина-кхаа кӀиран чохь оцу тӀемана, оцу тӀелатарна беш болчу кечамца царний нахана юккъехь иштта и болх баьхьира дӀа. ТӀаккха и де тӀекхаьчча, и гӀала, Устрада-Эвла, Гуьмсе, уьш кхо гӀала, тӀаккха цул совнаха кхидӀа оцу махкахь долуш долу, оцу оьрсийн оккупацин эскарш лаьтташ долчу меттигехь, царна тӀедогӀуш долу гӀо церан дӀасалелар, и хӀуманаш а хедош, уьш, царна го бира цхьацца болчу меттигашкахь. А гӀала чохь болчарна массо а меттехь, уггар церан блокпост йолчохь, комендатура йолчохь, массо а меттехь гона юкъа боьхкина бара оьрсий. ТӀаккха оцу хенчохь секретарь Совета Безопасности ву аьлла, Ельцин царний цкъа хьалха президент даржах къийсина, цигахь шолгӀачу меттехь, кхозлагӀчу меттехь билгалваьлла Александр Лебедь, церан гӀараваьлла волу, оцу хенчохь гӀараваьлла волу инарла а вара иза, тӀеман баьчча лаьттина а вара иза Молдавехь тӀемаш буьйлучу хенахь. Иза секретарь Совета Безопасности аьлла билгалваьккхина вара, тӀаккха и тӀемаш буьйлабелча Ельцина и цунна тӀедиллира Нохчийчохь долу хьал дӀадерзор. Хьавеанча цунна цу чохь дерг, долуш дерг, и дерриге а гира. ТӀаккха оьрсийн эскарш дукха йолчу меттехь йийсаре баьхкина бара, дукха йолчу меттехь йийсаре бахка цаьрца дӀадоьлхуш, дӀахьош дийцарш дара. ТӀаккха оцу хьал чохь, суна хетарехь, вуне дукха чӀогӀа и оьрсийн эскар, оьрсийн эскархой, уьш юьхьӀаьржахӀиттар долуш берза тарлуш бара цига чу хӀоьттина болу тӀом. Оцу хен чохь Пуликовскийс дӀахьедар дира, 48 сахьт хан елира ша чубаьхкина болчу тӀемалошна гӀала йита, цу чохь болчу бахархошна, оцу гӀала чу, гӀаланаш чуьра арабовла, цул тӀаьхьа шаьш даккхий герзашца даккхий зенаш дийр ду, оцу чохь мел волу стаг хӀаллаквийр ву шаьш. Амма цхьацца болу, оцу тӀемалошна юххе тийсабелла чубаьхкина болу, герз карахь долуш болу нах арабовлар, дукха кӀезиг бара уьш арабовлуш, Цхьацца болу гӀийла кӀелбисина болу баккхий нах, зударш, бераш, уьш шина агӀорхьа вай билгалъяьккхина йолу, тӀемалоша билгалъяьккхина коридор яра, оцу Бонуьрта агӀорхьа хьанаш юккъе цига олий, тӀаккха Соьлжа-ГӀала боьдуш болчу новкъе цигаш и маьрша нах арабовлийтар бу аьлла. Амма оьрсаша шаьш гуттаре ма дарий, иштта и цхьа некъ билгалбаьккхина олий, адам дӀа ма тарделлинехь, дӀа ма таттаделлинехь, я эскарш чутоттар цара цига шаний, я оцу арабовлуш болчу нахана тӀе даккхий герзаш деттар. Иштта хӀетахь кхин цигахь жимма нехан лазарш, барш, нах байарш хилар, даккхий дараш ца хиллехь а. Амма вайна билгалдаккха лууш дерг оцу хенахь, оцу дийнахь хилларг, адам дукха долчу хьолехь гӀала чохь сецар. Чубаьхкина тӀемалой, чубаьхкина тӀемалой дукха а дер бацара, аша хӀинца тахана ас оцу яздеш долу жайни тӀехь, оцу дагалецамашкахь билгалдаьккхина ду иза, цхьа 1200 тӀемало вацара, вегги а хӀетахь гӀуш кхетта герз карахь. Массо а оцу тӀемалочун юкъахь болуш болу патармийн бист кхаччалца, гранатомётный иза снаряд ерг, автомат ерг, маса герз, жима герз, и массо а герз тидаме лаьцна дара, иза мел хьаьнгахь хӀун ду хууш дара, гӀирс дукха онда а бацара, гӀийла гӀирс а бара, амма оцу дуьххьарлерчу дийнахь чохь, оцу тӀелатар динчу хенахь, вай долчу сехьа агӀорхьа, окружной, Чинаречи оцу агӀорхьа, пхи вертолёт дожийра церан. Пхи вертолёт. Иза вуно доккха чӀогӀа боккха эшам бара оьрсашна. Цул тӀаьхьа цара цхьаъ вертолёт хьала ца гӀаттийра. Цул тӀаьхьа. ТӀаккха кеманаш церан бомбанаш тӀеетта, иза церан дан аьтту бацара, хӀунда аьлча вай тахана, вай тӀемалой дукха-дукха герга бара и оьрсий лаьтташ болчу меттигашна. И герз а, бомбанаш а оцу нохчийн тӀемалошна тӀетухуш хилча, оцу чохь къайлабевлла, къулбелла Ӏаш болчу оьрсийн эскархошна тӀетоха дезаш дара церан. А и дайта цхьа шиъ кхоьссара цара, цхьа ши бомба кхоьссара, юха оцу чохь болчара орца а даьккхина, артиллери и авиаци. Иза церан герз тӀетоха йиш йоцуш, иштта ала мегар долуш, дӀахӀоттина хьал дара цигахь дерг. ТӀаккха оцу хьолчохь Лебедьс дийцарш дира, машаре дийцарш дина, оцу тоьлгӀа дийнахь дӀаболабелла болу тӀом а и бутт бовша, куьг яздеш Хасавюртехь Аслан Масхадов, Лебедьс тӀом сацбо аьлла, машаре дийцарш царна и дӀабелла чекхделира иза. ТӀаккха и хӀун дара те? ХӀинца вайна билгалдаккха лууш дерг, коьртачу декъехь кхин цхьа хӀума ду. Иза и арабевлла болу тӀемалой, и хьенан толам бара, оцу арабевлла болчу дуккха а боцчу оцу тӀемалой толам бара иза, я къоман толам бара иза. Иза цхьа а тайпана шеко йоцуш нохчийн къоман толам бара. ХӀунда аьлча оцу хӀора тӀемалочунна тӀехь лаьтташ 10-15 маьрша вахархо вара, цуьнан хьашташна, цуьнан оьшучунна, цуьнан доланна араваьлла. ТӀаккха дерриге а къам, шен рицкъанца гӀо дан аьтту боцуш верг оцу АллахӀ-Деле доӀанашца и тӀемалой боьхуш бара. Дерриге а къам оцу махка чохь, оцу чохь дӀабоьдуш иштта тӀемаш болуш къаьстина хьалхарчу деношкахь, массо а меттехь сагӀанаш дохуьйтуш, и тӀемалой Деле боьхуш, къаной бара, зударшта бара, де берашта. ТӀаккха цхьа а шеко йоцуш, оцу нохчийн къоман мискачу нехан доӀанна Дала жоп делла, иза толамца дӀадерзира. ТӀаккха таханлерчу дийнахь нохчийн къоман историяхь и де хӀокху деа бӀешерчохь, пхеа бӀешерчохь, оьрсашний, нохчашний юккъехь болчу тӀам тӀехь нохчийн къомо оцу оьрсийн талораш даржадеш, цхьа бӀе, ах бӀе эзар сов Нохчийчу теттина долчу оцу эскар тӀехь нохчийн къомо толам баьккхина де дара иза. Иза цхьанна а цӀарца бийца йиш йолуш бац и толам, цхьанна а цӀарах боза йиш йолуш бац и толам. И толам дерриге а нохчийн къоман цӀарах, оцу АллахӀ Дала нохчийн къам юьхькӀай а хӀоттош, юьхькӀайчу а хӀоттош, къоманна белла толам бара иза. Цул тӀаьхьа хӀуъу хилча, хӀуъу лелийча, нохчийн къоман историяхь тӀаьхьа тӀекхуьуш болчу историкаша, тӀаьхьа тӀекхуьуш болчу талламхоша билгалдоккхуш дуьйцун дерг и де а ду, и хӀетахь нохчийн къомо баьккхина болу толам бу. ТӀаккха тахана дуккха йоккха, дуккха чӀогӀа йоккха харцо ю Нохчийчохь лаьтташ. Нохчашна оцу дӀабаханчу тӀемашка, оцу дийнахь дуьйна дӀахьо бохуш болчу тӀемашкахь доьзалш бу цхьана чуьра пхиъ-ялх доьзалхо дӀа а кхелхина лаьтташ. ТӀаккха тахана дуьйцуш дерг, айдина дерг, уьш шайн синош оцу ДегӀастана нохчийн къомо бусалба АллахӀа а дуьхьа, нохчийн къоман паргӀатонна а, маршонна а и шайн синош дӀадевлла болу нах а, уьш тахана къоман зулам дай бара, зуламхой бара бохуш, царна тӀе и цӀе а кхуллуш, церан тӀаьхьа бисина болу доьзалш, баккхийнаш, кегийнаш, церан дог дохош, уьш сийсаз бан гӀерташ дӀахьош хӀума ду. И цхьа доьзаллий, цхьа тӀемалой вац сийсаз веш. Тахана сийсаз дан гӀерташ дерриг а хӀокху историяхь, дерриге а дуьне цецдоккхуш нохчийн къомо оцу оьрсийн эскар тӀехь баьккхина болу толам, иза къайлабахьа гӀерташ, и сийсаз бан гӀерташ дӀахьош болх бу. Къоман эс эца гӀерташ, оццу чохь шайна луш болчу мехаххий, тахана Путинца шайна дуттуш долчу доьшнаххий, и къоман эс эца а эца, цуьнан истори юхаязъян гӀерташ арабевлла лелаш нах бу. Амма вай цхьана а тайпана шеко яц, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, и хир дац, и хила йиш йолуш хӀума а дац. Вай историяхь, вайна хьалха, кхул хьалха хиллачу муьршкахь вайна гина а ду, вайна тӀехӀиттина хӀуманаш а ду. Таханачул а боьха Ӏедал а лаьттина, ДегӀастан чохь а лаьттина, нохчашна тӀехь а лаьттина. Амма тахана санна нохчийн къомаца лелош йолу харцо, и харцо лелош, и нохчийн уггар сийлахьчарах долу Ӏадаташ, уьш сийсаз а деш, нохчийн къам юьхьӀаьржа хӀиттош Ӏедал лаьттина дац. А тахана нохчийн къам бусалба нахана дуьхьалдаьлла долу хьал, царна дуьхьалдаьккхина долу хьал, и дерриге а дуьхьалда тахана оцу Оьрсийчохь болуш болчу церан рицкъанаххий, церан ницкъаххий, церан рицкъанах Ӏехабеллий, церан ницкъах кхерабеллий, са кӀезгачу наха и церан олалла шаьш тӀелаьцна а ца Ӏаш, дерриге а къоман тӀехь и олалла даржадайта, и чӀагӀдайта а гӀерташ дӀахьош болх бу, амма, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, и чекхдер дац, и чекхдала йиш яц, ва хӀара дуьне а, эхарт а кхоьллина волчу АллахӀа и чекхдалийта йиш яц, хӀунда аьлча тахана лелош ерг цхьа а шеко йоцуш харцо ю. ТӀаккха и юьйцуш йолу харцо, и харцо йийцарал совнаха, и харцо Делан цӀарца и тӀе а чӀагӀдеш, и шаьш лелош йолу харцонах бакъо ян гӀерташ, оцу тӀехь тахана бусалба динца цара лелош йолу моттаргӀанашна кхин хӀумма а ца хилча, и бахьана долуш Дала чекхдолуьйтур дац тахана цу чохь лаьтташ йолу харцо, цара лелош дерг. ТӀаккха Нохчийчоь, Нохчийчоь иза маьрша а ер ю, цхьа а тайпана шеко йоцуш. Оцу тӀаьххьарлерчу, оцу вай тахана билгалдаьккхина долчу мангал-бутт ялхолгӀачу дийнахь хилла долчуьнца доьзна долуш долу хьал вай къомо историяхь уггар лакхарчу терхи тӀехь билгалдаьккхина а хир ду, гуттара а оцу денна, хӀетахь хилла болчу хиламашна, цуьнга юкъахь дакъа лаьцна болчу оцу декъашхой сий деш, нохчийн къам дуьненна тӀехь мел деха, иштта сийлаллехь буьйцур бу уьш, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай цу тӀехь цхьа а шеко яц. Тахана вайна ала лууш дерг, тахана вайна тӀееана мел йоккха харцо елахь, тахана оцу юкъахь, тӀемаш юкъахь, доьзалш дӀа а кхайкхина Ӏаш болчу наношка, дайшка, церан тӀаьхьа бисинчу байшка вай цхьа хӀума боху, вай цаьрга кхайкхам бо, тахана шуна ла мел хала делахь, иншааллахӀ, кхана хӀокху дуьнен тӀехь а, юха тӀедогӀуш долчу эхартехь а, шух дӀакхелхинарш, оцара, оцу дӀакхелхинчара тӀаьхьа дисина долу шу, оцу АллахӀа юьхькӀайча хӀиттор ду шуна, шу юьхькӀайча а хӀиттош бен доьрзар дац шуна. Тахана хала-м ду, и харцо ла а хала ду, цуьнга ладегӀа а хала ду. Амма и дӀакхелхинарш уггар хьалха цара арабаьккхина хила болу некъ Делан дуьхьа лелийна цара лелийна, тӀаккха царна тӀаьхьалаьтташ долчу аша къоман маршо иза, къоман маршо яккхарна хьама, хӀунда аьлча и къам тахана вай дерриш а бусалбанаш ду, бусалбачу нахана маршо яккхарна хьама гӀазотехь дӀакхелхина бу уьш, вай цуьнан цхьа а шеко яц. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, тӀейогӀучу заманчохь тахана вай правительство цӀарах а, вай хӀокху арахь йолчу пачхьалкхашкахь, вайнах бехаш болчу меттехь массанхьа а и де билгал а доккхуш, гуламаш дӀабахьар, сагӀа даккхар, доӀанаш дар, иза тӀедиллина ду. ТӀаккха тахана вайна гуш долчохь, хууш долчохь а, цуьнан дика дӀабоьлхуш кечамаш а бу, тӀейогӀучу заманчохь вай Нохчийчоь паргӀат яьлча а, маьрша яьлча а, уггар лакхачу терахье тӀехь а и де цигахь хила болу и хиламаш а, тӀаккха цигахь дакъа лаьцна болу декъашхой а, церан сий а деш, уьш биц ца балийта, иншааллахӀ, вай цӀахь царна хӀоттийна хӀолламаш а хир бу, уьш дагалуьйцуш яздина шорта жайнаш а хир ду, церан сий а деш, церан юьхь а еш, урамаш делахь, гӀаланаш елахь, ярташ елахь, оцу къонахий, оцу кӀентий, оцу хила болчу хилам сий ца дайта, меттигаш, ярташкахь цӀераш тохкуш, уьш билгал а йохур ю. Нохчий дуьнен тӀехь, нохчий мотт буьйцуш, нохчий къоман нах мел бу, дан йиш йоцуший, довр доцуший де ду иза, цуьнан сий дайа гӀертачо шен сий дойур ду, и диц дайта гӀерташ верг а халкъана вуно доккха вицлур ву иза, цуьнан тӀаьхьа юьтуш йолу лар, цо тӀаьхьа юьтуш йолу тӀаьхье гуттара а юьхьӀаьржа а хир ю. Оцу АллахӀ Дала церан могӀара ма дойла вай. Оцу АллахӀ Дала хилларг хӀун ду а хууш, хиндолчунна ойла йо а хууш, тӀаккха оцу тӀейогӀуш йолчу кханенан, хала елахь, атта елахь, и тӀейогӀуш йолу кхане, оцу кханено дахьаш дерг а, АллахӀ реза волчу новкъахь и тӀелаца, цунна кӀел соца, цунна яйеш йолчу тӀаьхьа дуьхьало ян Дала ницкъ, хьекъал, ийман лойла, везан Дела. Оцу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла.